بسم الله الرحمن الرحيم. Aytma d istma, السلام عليكم ورحمة الله. Ad ken-nesberrek ɣ lbarnamej Tifawt n wulawen. Ɣass-ad, إن شاء الله, ra nsawel f lmawḍuɛ nessaɣ-as البعد الجمالي في الإسلام. Ma iga البعد الجمالي في الإسلام? Iga-t ufulki lli s ixeṣṣa kra iga-t amuslem, kra iga-t tamuslemt, a sers ittaṣef ɣ ddat-nnes, d ssuluk-nnes, d kullu ma iskar ɣ lḥayat-nnes. Bac ad nnaqec lmawḍuɛ-ad, ad t-nẓer, ixeṣṣa ad nẓer lfaqarat-nnes, إن شاء الله. Manik as ismuqqul Ṛebbi afulki ɣ lɛibad-nnes. فاظفر بذات الدين تربت يداك. Acku tessen timensit. Lislam iga yat tɣawsa lli iɣusen, iḥubba xta lli iɣusen. Illa ɣ lmexluqat n Ṛebbi d ljibal. البعد الجمالي للإسلام معناه illa dis bezzaf n ljawanib. Aytma d istma, maf nextar lmawḍuɛ-ad, البعد الجمالي في الإسلام, afulki ɣ lislam? Nextar-t acku neẓra is d yan lɛadad n tɣawsiwin ixeṣṣa ad tent-nesfulki ɣ lḥayat-nneɣ, ɣ tudert-nneɣ. Ixeṣṣa yan lɛadad n tɣawsiwin lli gi-nneɣ xsernin, lli ur ɛdelnin, a asent-nekf lhimma bac ad tent-nsustu, ad tent-nesgeddi. Manik? بناء على ما يقوله الإسلام. Zeɛma ixeṣṣa tiɣawsiwin-ad ad tent-nesker ɣiklli ira lislam, ɣiklli s ittamer lislam, ɣiklli s ittamer lkitab, ɣiklli s ittamer ɣ ssunna. Fa ma igan lqudwa dar-nneɣ, iga-t كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fa ɣikad kullu, hati ittubdar ɣ Lqur'an, ittubdar ɣ ssuluk n Rrasul صلى الله عليه وسلم. Nenna llan yan lɛadad lmutazammitin, lli smuqqulnin yan lɛadad n tɣawsiwin, ntenti fulkint ɣ lislam. Iḥubba-tent lislam, ixeṣṣa a tent-nesker. Walakin nettni ibayen-asen ur kcment ɣ lislam. Acku dar nttannin ɣ lislam aɣar yiw udem. Rak ttinin lislam hiya listiqama, hiya isker ɣika, ad ur isker ɣika, yaɛni tiɣawsiwin yaḍnin lli fulkinin, ar ittanni is ur fulkint, is hercent. Ɣayad as nenna iqqan-d ad njemmeɛ f tɣawsa-yad, ad nẓer midden ma ttinin, ma igan lmacakil lli ttḍewwarnin ɣ ger midden, bac ad nẓer lislam, ddin lislami, ma ittini ɣ tɣawsa-yad. Ɣilad, ra nẓer yan lmeched ttemtili. Hajar, ma k teskart? Skareɣ yan lbeḥt. Ɣ mit? Win البعد الجمالي ɣ lislam. Mezyan, ifulki. Iwa izd tufit kra neɣ d walu? Yah, ufiɣ kra n tteṣawer. Acku d bezzaf. Lhendasa. إيه، بارك الله. الخط العربي. التي زانت كانك، يا سلام. تبارك الله، تبارك الله. Barak. Zayd, d mit yaḍni? هندام. Ma tga zeɛma? Teẓrit ɣikelli s a lssan, ha teẓrit. Cuf. Tbark Llah. Acku tessent, man zayd? Fiɛlan, tga yat tɣawsa lli igan muhimma ɣ lislam, lbuɛd ljamali n tmelsit. Maɛlac? Acku lislam iga yat tɣawsa lli iɣusen, iḥubba xtalli iɣusen. Ḥtta ɣ tgemmi-nnes. Tigemmi matalan ixeṣṣa kraygat lḥaja tili ɣ lblaṣt-nnes. Tigemmi-nnes ixeṣṣa a gis kraygat taɣawsa tters ɣ lblaṣt-nnes. Tretteb mezyan, ḥtta xtann tekcem ɣ ljamaliyat lli ifreḍ lislam. Ih, acku ixeṣṣa ad tessent yat tɣawsa. Ɛlac illa kullu ɣikad? Acku Sidi Ṛebbi ifulki, iḥubba afulki. Ih, ayyuz-nnem. Nẓra ɣilad lmeched ttemtili. Lmeched-ad ibeyyen-aɣ yat tɣawsa x tɣawsiwin ggutnin lli illa ufulki ɣ lislam. Xtad ɣilad lli nẓra tga muhimma, bilxuṣuṣ lli trekkez f ɣwilli ittɛellamnin, f ccabab lli ittɛellamen. Nẓra tafruxt d baba-s, tafruxt tumẓ lḥasub, ar tsiggil, ar tettheyyu i lbeḥt f lbuɛd ljamali f lislam, afulki ɣ lislam. Yack-id baba-s, iẓra ɣalli tesmuqqul, ikemmel fell-as, iqtarḥ fell-as. Fa liqtiraḥat-ad lli as-inna ɛedlent, ikemmel-as, isawel f yat tɣawsa. Walakin llant ɣ lislam leɛdad n tɣawsiwin lli fulkinin. Ad nẓer yat tɣawsa lli f ibedd lḥal bahra, lli igan manik as ismuqqul Ṛebbi afulki ɣ lɛibad-ns. Mas inna Ṛebbi ɣ Lqur'an Lkarim: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Ma igan lmeɛna-yad? Ṣṣalat nessen is tga yan rrukn من أركان الإسلام الخمسة. Inn nessen kadalik is iga lajer n ṣṣala ɣ lmesjid, d ljamaɛa, is yuti lajer bnadem iɣ iẓẓul waḥdat ɣ lmaḥal-ns, ɣ tezdeɣt-ns. Walakin Ṛebbi inna-yak, iɣ trit lmesjid, ad teddut, matalan, ki bḥra tuckit ɣ rriyaḍa, telsit lkitma n rriyaḍa, tuḍḍat, teẓẓalt, teddut s tmezgida ad teẓẓalt. Uhu. Lkitma n rriyaḍa, d leksut n rriyaḍa, neɣd leksut n lxedmt, hati ur tgi i tmezgida. Ixeṣṣa ad tuḍḍat, tɛeddel lḥalt-nnek, telst leksut ifulkin acku ra teddut ad tbedd ɣ guddam n Ṛebbi. Fa bnadem iɣ itẓalla, hati illa ɣ guddam n Ṛebbi. Hiya kiyin is ra teddut ad testeqbelt Ṛebbi, isteqbel-k. Ad tedɛut Ṛebbi, tiɣawsiwin lli trit ad ak-tent-istajeb. Nekkni iɣ nra ad neddu ad nẓer kra n ssiyid, matalan kra n lḥakim, kra yaɛni ur t-bahra nessin, ur bahra fell-as nezɛim, ar netɛeddal lḥalt-nneɣ. Fa kadalik, iɣ ra neddu dar Ṛebbi ɣ tẓallit, inna Ṛebbi: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد. Fa, yaɛni, hada ɣ tẓallit. Kadalik tella ɣ tɣawsiwin yaḍnin. Yaɛni, matalan, lḥejj. Neẓra من أركان الحج، الإحرام. Bnadem iɣ ra iḥrem s lḥijj, kadalik ixeṣṣa-t ad izeyyen lḥalt-nnes n nnaḍafa. Ad inḍaf, ikkes ccɛer, ikkes iskaren, igabel kullu ɣaylli, yessird ddat-nnes, iɣtasel. Fa ma igan ssabab? Kadalik nra dar Ṛebbi, acku lḥijj neɣd lɛumra hati, nga inbgiwen dar Ṛebbi. Fa lli nga inbgiwen dar Ṛebbi, ixeṣṣa a dars nddu s lḥalt lli s ra nessefreḥ Ṛebbi. Ṛebbi subḥanahu wa taɛala lli aɣ ixelqen, ifulki. Ɣikelli ifulki, ira ad iẓer afulki ɣ lɛibad-nnes. Taɣawsa yaḍnin, ixeṣṣa a fell-as nsawel. Bnadem, matalan, ɣ tezdeɣt-nnes. Ixeṣṣa a stt yawi ɣ ɣilli ɣ izdeɣ. A gis ur ilin irkan, a gis ur ili ma ihrcen. Fa ɣakudan, ma ra isker bnadem, nẓerra bnadem, a ibennu tigemmi-ns, iɣ ra stt ibnu, a gis iṭṭalleɛ lebni, iɣ ra stt iferrec, a gis iṭṭalleɛ lefrac, a teɣus. Fa hada kadalik iga مظهر من مظاهر الجمال. Tella tɣawsa yaḍnin. Lislam ur ak ittini bedda kun jiddi. Ar ak ittini reffeh cwiya f ugayyu-nnek. Fa bnadem a iṭṭṣa, a ittefraḥ, a isker kullu kra n tɣawsiwin n الترويح عن النفس, lli s nettini الترويح عن النفس. Fa matalan, yaɛni bnadem ixeṣṣa a dars ilin kra n lhiwayat, lhiwayat lli imken ad zaydent ɣ tuddert-nnes kra n tɣawsiwin. Wanna yettɛallam matalan rrsem, iga rressam, neɣ iga nneḥḥat, neɣ iga, yaɛni, lmusiqi. Fa ḥetta lmusiqa hati tga yat tɣawsa lli isfulkin lḥayat n linsan. Ixleq Ṛebbi ṭṭuyur, ṭṭuyur ar kullu zrayen ass-nsen d lweqt-nsen s kra n wawal lli aɣ issefraḥen. Fa idan, الجمال في الإسلام شيء مهم، وهذا الجمال ixeṣṣa-aɣ ad t-nmettel, ad aɣ-ibayen ɣ kra igat taɣawsa lli ittuɛellaqen s tuddert-nneɣ. Ɣilad ra nẓer ma ttinin midden ɣ lmawḍuɛ-ad n ufulki. Ukan hati afulki, illa kra igat yan ma ittini, ad nẓer ma ttinin. Lbuɛd ljamali, هكاك يعني الموقع الجمال من الإسلام ياك. وما هذا كاين غادي le sujet هذا، يعني كاين le sujet اللي شامل d imeqqur, ku yan d lwijhat nnaḍar nnes, mamenk s ittbiyyin ljamal, تكون yan المعيار اللي هكا الجمال وكون واحد، يعني ku yan mamenk. لكن اخويا يمكن kiyyi بالنسبة مثلا nekki كشخص، الجمال بالنسبة ليا ماشي هو الجمال بالنسبة لك، kiyyi ماشي هو الجمال بالنسبة لي، يعني أظن ماشي، يعني ku yan d mamenk s ittqiyyam ljamal. Lḥiss ljamali ɣ lislam illa ɣ lmexluqat n Ṛebbi, d ljibal, d ssamawat lli ixleq Ṛebbi. Lḥiss ljamali matalan, nesmuqqul ḥ ummas n lmexluqat n Ṛebbi, yaɛni nesmuqqul ḥ ṭṭabiɛa, nesmuqqul ḥ kigan ḥ ddunit, neẓra ɣikelli s aḥ ixleq Ṛebbi, nettlemmas ɣikan yan ljamal. Lḥiss ljamali mumkin a t-neqsem s sin laqsam: illa lqism n ljamal laxlaqi, d illa lqism n ljamal lxilqi. Iɣ da nesmuqqul ɣ lkun neɣd ṭṭabiɛa, iqqan a nn naf, yaɛni, yan ljamal tasi tigwan. Matalan ix d igum tggiḍ, tggiḍ tesmuqqult s itran d tifawt, yan lmenḍer digsen iḥlan bahra. إن الله جميل يحب الجمال. يعني أي واحد ضروري، يعني iẓran كان كيفتو أي حاجة جميلة، donc هذه عادي ومهم. Ɣef tama n lḥiss ljamali ḥ lislam, zund lmexluqat-nnes d Ṛebbi, مثل السماوات، الأرض، الجبال، idraren. Ɣayan a daɣ ittajjan a nini walli aɣ ixelqen ɣ ddunit, walli ixelqen kullu ɣaya, يحب الجمال. Ɣayan a ɣ-yujjan nekni lliɣ da nettḥussu s ljamal lli illan ɣ ddin. Lbuɛd ljamali lislam, meɛna illa dis bzzaf n ljawanib. Ur imken an nḥedded yuwn ljanib nini ṣafi had lḥiss ljamali, ومن بعد الحس الجمالي المعتقدات، الحس الجمالي الأخلاق، الباطن، المظاهر. Ɛla ḥsab ku yan iseksiw, meɛna lmeḍher-nnes, ɛla ḥsab lbaṭin, mɣed rruḥ, ḥit ku yan da-k ittini Ṛebbi da ɣ-isuq lqulub, meɛna maci ayenna nettini d wanna. Illa wanna isuq n ixef, meɛna bnadem da iskir cwiya, iqqim ar ittini meɛna da iskar ɣir ki d wanna, walakin meɛna txeṣṣa bnadem ad ig cwiya ɣurs ti n nnefs, illa ɣurs ṭibubt lxaṭer fac ad ikseb bnadem, maci nnifaq. Iyyeh, aytmatnaɣ d istmatnaɣ, nẓra ma d nnan medden fi lmawḍuɛ ufulki. Ɛla kulli ḥal, iɛjeb-iyi ɣaylli s nnan. Hati kulluten, yaɛni, nnan ɣaylli itɛellaqen ufulki. Sawlen kadalik fi lqaḍiyya. Kra gisen ferqen ger, yaɛni, الجمال الخلقي والجمال الخلقي. Afulki lli itɛellaqen s ddat-nna, walakin lli ixleq Ṛebbi, d ufulki lli itɛellaqen s ɣikelli s nezzigiz, taṣarrufat-nna, lli s nettini, taṣarrufat-nna. Fa lqaḍiyya-d iɛdel as cwiya nweḍḍeḥ ckun, iyyeh. Fa Llahu taɛala ixleq lɛibad-ns, ixleq lḥayawanat-ns, lebhayem-ns, ixleq idraren, ixleq lacjar s ufulki. Lliɣ nenna-d kulci lmaxluqat n Ṛebbi fulkint, kraygat yat d nnuɛ ufulki lli gis illan, ixṣṣa ad nẓer kadalik afulki lxuluqi. Afulki lxuluqi, riɣ ad awen, yaɛni, ad awen beyyineɣ lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم fi lqaḍiyya n litihal, n zzawaj. Inna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لجمالها، ولمالها، ولحسبها، ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. Bnadem iɣ ira ay itahel kra n tefruxt, ar tt-ismuqqul ɣ yat tɣawsa, ar gis ismuqqul yat tɣawsa ɣ kkuẓt-a. Kkuẓt ma tent-igan? Iga-tent ufulki-ns, iga-tent mad dars illan ɣ wayda, ɣ lmal, iga-t mad dars illan ɣ laṣel-ns, iga-t mad dars illan ɣ ddin-ns. Fa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ar aɣ ittnṣaḥ, ar aɣ ittamer ad nsebbeq ddin. Netta a mu rad nefk ddaraja izwarn. Acku tamɣart iɣ tga tamuslemt, tamẓ ddin-ns, hati tiɣawsiwin yaḍnin kullu rad ackint. Ljamal ur a itdum. Lmal ur a itdum. Lḥasab d nnasab ur a tdumen. Fa ma itdumen ddin, listiqama. Fa ɣwad a s riɣ ad t-beyyineɣ, f ɣaylli s nnan lmucahidin lli nẓra, yaɛni ljamal lxuluqi. Fa ljamal lxuluqi, netta as ixṣṣa ay yati lrhaḍ yaḍnin n ljamal lli s ixṣṣa a stt-gis nawi. Tazdeɣt, ljamal ɣ tazdeɣt, ljamal ɣ twuri, ljamal ɣ lksut, ljamal ɣ kraygat taɣawsa n tɣawsiwin. Fa ɣilad, إن شاء الله, ra nẓer iseqsiten n midden, ma d nnan ɣ iseqsiten-nsen fi lmawḍuɛ ufulki ɣ lislam. Ɣaylli ismaqqal, ḥna kayna bzzaf n medden ar ttehtamman s ljamal lxilqi aktar min ljamal laxlaqi. Amma ljamal laxlaqi igan lmuhim, netta a s d-yucka lislam, ad as izayed ɣaylli t-ixṣṣan, lli s inna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ljamal lxilqi iga win Ṛebbi, ku yan d ccekl i as-ifka Ṛebbi tabaraka wa taɛala. A rad seqsaɣ lɛulama, ma iga lḥiss ljamali g lislam? Yaɛni ma iga ljamal ṣṣaḥiḥ lli s ixṣṣa lwaḥed a sers isiggil, yaɛni ljamal lli meɛqul, maci ljamal, jamal lmalamiḥ wala jamal, yaɛni mumkin ad iniɣ, yaɛni is jamal laxlaq, neɣd kulci ljamal, lmuhim. Riɣ ad fkeɣ yat ssual i lɛulama: ma iga lmefhum ljamal, lḥiss ljamali ɣ lislam, d mani g a itjalla? بالنسبة للعلامة, rad t-seqsaɣ maɛna is lḥiss ljamali, is ddin, أي جانب ينظر إليه, is ljanib lkamal n laxlaq neɣd ḍḍahir d lmuwaṣafat d lmaḍahir lxarijiya. Ma igan ddur n ṭṭabiɛa d lmexluqat في ترسيخ الحس الجمالي في الداخل ديال المسلم، يعني في الذات ديال المسلم؟ Aseqsi-inu i lɛallama, ma igan mafhum lḥiss ljamali ɣ lislam? Netmenna medden ad tehtemm s laxlaq, acku nettni a igan kulci. Nettni a isbiyyan ṣṣura n bnadem, nettni a isbiyyan rruḥ n bnadem, lɛaql n bnadem, mcka yeswa. Neẓra iseqsiyen n medden, ma s nnan. Ɛla kulli ḥal, hati lḥemdulillah, medden, yeɛni zeɛma hati ttehtemmen s lmewḍuɛat, iwin-t gis, yeɛni afulki ɣ lislam. Iseqsiten-ad, taqriban ur akk, zeɛma ggutn, yeɛni ɣaylli mu nsella ɣ dar ɣwad, taqriban zund ɣwad lli mu nsella. Walakin ɣaylli ibayen, yeɛni afulki, hati, yeɛni iga, i nnaḍar-nneɣ, lli s a ttinin s taɛrabt, iga fiṭri. Zeɛma bnadem hati, yeɛni iɣ nit ilul, hati ar ittiri ma ifulkin. A nẓer ɣar tazzant meẓẓin. Tazzant meẓẓin, iɣ iẓra, ur ta isawal. Beḥra ittmiyyaz, beḥra ismuqqul. Iɣ iẓra kra lḥaraka ifulkin, ar ittṣa. Ntta ur ta isawal ula walu. Ar ittṣa, acku taɣawsa-ann teɛjeb-t, tfulki dars. Fa ɣikan tga ṭṭabiɛa lbacariya. Nra, yeɛni, a kan nna i midden ad ten-ihdu Ṛebbi, lli ttinin kra n tɣawsiwin ɣ dar midden, nnan-ak hati xtid ur llint ɣ lislam, hati xtid kada, hati ɣikan, hati, yeɛni, ur iɛdil, acku maf ur iɛdil? Lislam, yeɛni, دين ودنيا، دين ودنيا. Fa ar ttinin yaw wawal, ar t-ttensaben i Ɛli bn Abi Ṭalib كرم الله وجهه: اعمل لدنياك كأنك تعيش أبدا، واعمل لآخرتك كأنك تموت غدا. Awi-tt ɣ ddunit-nnek zund iɣ ra bedda teddert. Tawit-stt ɣ lixert s lɛibada, s kullu tiɣawsiwin lli rad aɣ-infeɛu s lixert, zund iɣ ṣṣbaḥ, hati ra yufu lajal-nnek, ra yufu lajal-nnek, ra tddut dar Ṛebbi. Fa ɣikan ad iga ljamal. Ixeṣṣa ad nẓer kullu tiɣawsiwin fulkinin ad tent-nsukt bac ad bedda ɣamant, tiɣawsiwin lli hercnin ad tent-inn nsitti bac a bahra ur yili grat-nneɣ mad aɣ-isexsar lḥayat-nneɣ. Ad nẓer ɣilad iseqsiyen lli aɣ-d-uckanin ɣ cabakat ttawaṣul lijtimaɛi. Asila, hati ggutn nit, nḍarn nit. Walakin yan sin a f ra nbedd. Walli izwarn iseqsa f lmawqif n lislam ɣ lfunun ttckiliya. Anna mawqif n lislam ɣ lfunun ttckiliya mawqif ijabi. Lislam ur inkir, ur inniwal f lqaḍiya-ad. U ddalil ɣ dar-nneɣ, matalan, iɣ d-nusi ɣar lmaṣaḥif ccarifa, Lqurʾan Lkarim. Ar nttafi ɣ lmaṣaḥif ccarifa الرسوم، الزخرفة، يعني الأشجار، الزهور، زيادة على tirra, الخطوط، الخطوط، يعني nettara lmuṣḥaf s anwaɛ ifulkinin, yeɛni. Fa ɣikan a ibayyin izd lfunun ttckiliya kullha, kullutent, hati ur hercent ɣ lislam, u iḥubba-tent lislam. Aseqsi wis sin, f lqaḍiya n temɣart iɣ a ttirir. Timɣarin iɣ a ttirirent grat-sent, ur gis illi walu. Walayenni iɣ a ttirir lguddam irgazen, ɣikan hati cwiya ur d-yucki. Acku yemken rad ilint kra n tɣawsiwin lli ur neẓra ad bahra gis nsawal ɣassad, rubbama rad tack lweqt n ma f a nsawal. Fa tamɣart iɣ a ttirir ɣ lguddam n temɣarin lli stt-rwasnin, ur darsent ma ttinint. Ɣikad aytma, istma, a s ra nkemmel lḥiṣṣa n ɣassa. Ad aɣ-iɣfer Ṛebbi, ad aɣ-ihdu Ṛebbi s uɣaras ifulkin, ar lḥelqa d-yuckan, in ca Allah.